Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwaya. Biokele. Ndimba de gatome nente la fana na yenia. Yenia. Dila ndimba de gatome nente la fana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Sélection. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela. Mono wa mwaneno, mono wa nlekeno, mono wa nkundeno, Madia Masamba. Ngizidi diaka mu lumbu kia unu, lumbu twatoma vavula tukwiza mokenenanga mu ndinga eto ya Kikongo. Ingeta, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, kingana kia ta bambuta. Wauna kikilu mono toma zolelanga ovova, kadi kiaku, kiaku, kiaku mbuta. I wowo kikilu. E Kikongo ndinga eto, e Kikongo i kieto, i dina vo lumbu kia unu, twatoma vavula kikilu, wola imosi, twiza mokenenanga mu ndinga eto ya Kikongo. Mu ndinga Kikongo, tuvwandilanga vana fulu kieto, tumokenenanga, tubokelelanga to vana nsanda. Kansi, nsinga eto, tumokenenanga, una muna nkumbu ya Kikongo Talk Show, muna YouTube, mu Facebook mpe Kikongo Talk Show, tuna mwamuna, tuta lutila wau, vo utulende mu Facebook, tuna mwamuna, Malongi ma Kikongo, muna YouTube, tuna mwamuna Kikongo Talk Show. I dina vo, twaiza kudisunzula mu ndinga ya Kikongo. Ingeta, mu ndinga Kikongo kikilu, mono Madia, yatoma kwiza kudisunzulila, mpasi vo muna vwatumuna kaka e ndinga eto ya Kikongo. Ndinga eto ya Kikongo. Kani tuvova kweto Kimputulukezo, tuvova e Kingelezo, tuvova e Kifalansa, e ndinga zankaka za mindele. Kansi tufwete tulanga ntete e ndinga eto ya Kikongo vana fulu kia ntete. I dina vo, ngeye mwana ndumba uta kutulanda, ovo osinga kutulanda, mwana toko, tata, mama, yeno awonsono, lusinga kundanda, beno lubokelele vo, esi Kongo, ke lumoningi nsoni ko, vwatumunanga e ndinga eto ya Kikongo, kadi vo yeto ke tuvovele yo ko e ndinga eto fwa ifwa, vo yeto ke tusunzwidi e kinkulu kieto ko, e nsi nsi eto ko, mambu meto mawonsono fwa mefwa. I dina vo, kwa mpangi zame, kwa ngudi zame, kwa baleke, kwa wana ame, yeno awonsono luna muna mavata mivovokanga e ndinga Kikongo, kuna Angola, kuna Congo RDC, kuna Congo dia fwa, dibokelelwanga vo Congo Brazzaville, kuna Gabon, ye konso kwa fulu kaka, tubakamene yeto Akongo, tuvovanga e ndinga eto ya Kikongo mpasi vo twavwatumuna e ndinga eto yenda kuntwala, mpasi vo twasongesa mpe kwa makanda mankaka vo e Kikongo ndinga mpe ivovokanga vava nsi a ntangwa. I dina vo unu kia lumingu, lumingu lwambote kwa yeno awonsono, lumbu kiambote kwa bankaka, vo nkokela yambote kwa bankaka, fuku wambote kala kwa yeto kwaku, nkokela mbote. I dina vo konso vana ubakamene, iluvene kikilu, kiambote kieno, kiambote kieno, kiambote kieno, konso vana luina, e ngemba Mfumu Nzambi yakala yo yeno. I dina vo o unu kia lumingu kikalanga mono mosi ko vava nsi a nsanda, muntu kaka tukalanga yani, tumokenanga, tusobananga e ngindu, tumokenanga muna ndinga eto ya Kikongo. I dina vo unu ngina mpe yo papa, o tumokena yani, kansi o mono kilendi kunsunzula ko, yani mosi kafwete kudisunzula kwani mpasi vo, o yeno luta kutulanda, lwawa nani kena, nani zina diani, kweyi kikalanga, mpasi vo lwatoma bakisa e moko kieto. Kiambote kiaku papa. Kiambote kiaku e mama Masamba. Ingeta, udisunzula kwa nkangu awonsono, mpasi vo twayantika e moko kitunete ovava nsi a nsanda. Udisunzula kwaku, mvovo kwa nge wina. Ingeta, ntondele, ntondele muna kumvana o mvovo. E nkumbu ami o mono, Ntimu Nsende, Ne Nkuti. E Ntimu Nsende divovele. Avo kukunzaila muna vonga kwame ko, o muna nsende zame mpe luzitu kukumvana. E Ne Nkuti divovele. Ne Nkuti wakutika e ndumba yo matoko. Kiavo muna yantika i nsasa nkumbu za. Ngina mpe kwame nkumbu a lukezo, kansi o unu ketuvovela yo. Avo tumene kweto e mvovo mieto, e moko kieto, bosi si twamokena kweto kuna kinsweki. O mono i mwana a mama Lizo Malonga, kuna Kaluka, kuna Mbanza Kongo. O same ku Lukunga katuka, kansi baiza vwanda muna kileke kiau, baiza ku simu dia Mbanza Kongo. Eduardo Ndudu. E kanda diame Mfula Mampanzu. Kiavo e zumbu diame kuna Kaluka kwa mamame. O mono yawutukila kuna Kizulu, kuna Madimba, kuna Mbanza Kongo. Muna kufikila, muna mvu a 1961, vava e vita Angola yayantika vo twakula o mbundu yo Mputuki, yayenda, kiavo twatina kuna RDC, kubokelelwanga vo Kongo Kinshasa. Muna mvu a 1975, yavutuka kuna Angola. Tezo kia mvu 16 yakala. Kwa kuna Angola, muna mvu a 1978, yakota muna kisoladi. Kiavo yeto yu twantete twakota muna kisoladi, vo wele dikuvana kikilu mono soladi nzolele okala. Muna kufikila, muna mvu a 1989, yaiza ku Mputu. Tuka yakotela kwaku Suisse nkalanga, yakatukidi ko vavata diadi ngina kiavo, e mvu 30 se ngina ku Mputu, o vavata diadi kaka nkalanga. Nzevo kwa mama, muna kunzaya, kiavo yo i diodio diantete ngina dia muna kunu ku Soko. Ingeta, tutondele kikilu muna toma kudisunzula, otomene kudisunzula kikilu. Nanga ndonga yawonso ita kutulanda batomene bakisa, batomene visa, una udisunzulili. Ngiangalele kikilu, mbutu ini mpe diaka, matondo mayingi muna toma kudisunzula. Wau mpasi vo twakota muna moko kieto, vo muna ntu a diambu ditunete vava tumokenene lumbu kia unu. Ditadidi vo kinkulu kia nsi kina vila. Kinkulu kia nsi. Vo tuvovele vo kinkulu kia nsi, e nsi, vo kwa yeto twatuka kuna nsi a Angola, tuvovela vo kinkulu kia nsi yawonsono ya Angola, ovo kinkulu kia yeto Akongo ikita vila, kizeye ko vo lenda kutusasila mvovo waku. E kinkulu kia nsi kiavila. Ye nsi eto mpe yavila. Kizeye ko kana vo numbakisa wedi wovele nsi eto yavila. Kiavo, e kintinu kia Kongo kiavila. E nsi eto twakalanga yau Nzambi katukubikila. Otomene zaya vo amindele bamana yo vwatiaza, ikitukidi nga tenda ya ndele itatu ya mvimba. Kiavo mbongele oyeto Akongo twasala kuna Angola, wizidi bonga Akongo bena kuna República Democrática ya Congo, wizidi bonga kuna Congo Brazzaville. E yoyo nsi mosi kaka yakalanga, i kintinu kia Kongo. Ye ndambu kutu, kadi kiavavidi ko, kansi ngwanga vo kuna Gabão, yovo Gabon, ndambu a Nkongo mpe ina ko. Nundevukile yazenge e telefone. Kiavo, ova twina. O Nkongo ke mwisi Mbanza Kongo kaka ko, yovo nkwa Wizi. A Gwizi muna Kikongo, ke Uíge ko, Gwizi, muna Gwizi. Kiavo, o Nkongo i nani? O Nkongo nundoloka, kiavo akwa Angola beta kumbokela. Tata Kai. Mu programa Kikongo twina, bosi kubokela. Kiavo, ndivovele vo tuna e ndambu awonso ya Angola yeto tuvovanga e Kikongo, wizidi bonga e Kabinda, Gwizi, kuna Bandundu, Aya ka Nkongo. Wiza baka Kitanga, e Kikongo yawonso ko, kadi ntangu ya nkufi yina. Kansi kuna baka e ndambu yoyo ina o ku ndambu a Nzadi a Kongo, kuna Brazzaville, bena vo Manianga, ya Balari, mpovele kala vo, kuna ndambu a Gabão, kizeko kana vo nkia ndambu, nkia Kikongo bevovanga yo bakanganene, ye Pointe-Noire, kizeko. Wau, kansi tukadi, ngina vutukila vo, e Mbanza Kongo, sia Mbanza a Kongo. Oyeto Akongo. Ke divovele kwau na isonamenanga vo, Mbanza Kongo. Mbanza ya Kongo divovele. E Mbanza Kongo yoyo, i vata dia Kintotela kia Kongo yakalanga. Ina mpe kwandi, muna tumi eto, ina mpe kwandi. Kadi wau, e ziami yawonso ya ntotela zeto twakala zau, ina muna Mbanza Kongo. Ngina nukulomba yeno awonso nugwa kutu moko kieto kiaki, nwenda talange e vata dieno, twasisilwa kwa akulu eto. Wau, muna lumbu kia unu, nkingizidi o mu moko, nguna nukusonga, nguna mwenanga omono vo, e kinkulu kieto kia nsi kiavila. Omono, kwenda ntoma kwendanga kuna Ngola. Mona nkumbu tatu muna mvu. Kansi, vo ndweke muna Mbanza Kongo, e diambu monanga, e Kikongo kigwanga kio ko. E diambu dia sivi dilandanga, o wana bawutukidi muna Mbanza Kongo, kana yo bawutukidi o zono, ndenda vova vo bena vo, ku mvu 10, mvu 6 kena, e ndinga kutu bevovanga Lingala. Muna nkati ka a Mbanza Kongo. Edi a nzolo. Aya yano wana bawutuka muna nsungi twakala yo mbundu nio Mputuki. Oyau baze ko vove Kikongo. Kansi Kikongo muna kio vova nsoni. Mputu kaka, Mputu kaka. Sia vo, wenda mu nzo a Nzambi, ke muvovwanga diaka, muna Kongo, ke muvovwanga ndinga zankaka ko. Muna zinzo za Nzambi za yeto apastore, za ndombe, zozo tuzeye. Sia vo, Lingala kaka. Kansi tukadi wantu bekwenda mu nzo za Nzambi yoyo. Mu Kongo kwa bawutukidi. Aka bakutuwana kete. Ngienda ku Luanda, ngienda mu zandu, ngienda ku nzo a muntu, e ndinga kaka ngwanga. Vo tubakidi e tezo, vo ngiele kuna Kikolo. Avo Nkongo vovanga, aya besakanga, Lingala kaka bevovanga. Lingala, Lingala kaka. Owau, muna tezo kia diambu diodio, omono yabakamene ngindu. Yo yabakame ngindu se kolo kutu. Yatunge nzo a ntete mu diambu yavange kimvuka, twatezo tala vo, aweyi tulenda twadisile Kikongo kiavovokanga o mu zunga yeto yawonso ya Kikongo. Yatunga e nzo ya ntete kuna Mbanza Kongo, muna mvu a 2014. Sia vo, 2014. Wau, muna mbo zavo mono, e ntela ya kinu, idialandila vo, okwa kudia ke salu, una ndenda natinisanga, yo twadisa diambu dia dina nkapi. Kiamonanga mpe muntu ona ndenda vana kiekwa kiokio ko, vo katwadisa e salu kiokio kia Kikongo. Wau, yamwenenge kaka ko. Wakina vo, e mvu mina kuzasinama, yavunda muna salu, ntungidi kikilu e nzo a mpwena, ina vo i bilu, wau mpe, o mvu wavioka, ayavava o wantu ana baze yo toma soneka Kikongo, nzole ntete yasolola. Ngizidi diaka solola ono vovanga Kikongo kuna radio yeto ya Zaire kuna Mbanza Kongo. Sia vo, avo zengo zolo kunzenga vo ngivo wafika ko kumvana, sia vo wau, e bilu kiokio kiayantikidi kikilu toma sala neti mwene mbandu vo, bena kumbokela kuma ngizono bavwende. Kina kia nsabala, muna ola 3 ya nkokela, sia vo muna sasila o wantu ke bazeko, muna tarde, ibevwandanga, ti muna ola 7 ya fuku. Ibevwandanga, bena soneka Kikongo. E nzo yoyo, edi ya zulu idio, mu diambu twalongoka e nsiku mia Kikongo, ye nsonekeno a Kikongo, sia vo divovele vo e gramática, ye regras gramaticais, mu diambu wantu babakisana mu mvovele muna Mputu. Kansi, eyoyo i ndambu a ntete yoyo. Na ndambu ina ilanda, e tini kina tulanda, ya longa. Longa e Kikongo. Zevo, wau, wetu tavova wau, ngina lomba kwa yeno awonso. Ona una vo, ozolange ndinga eto a Kikongo, e kisinsi kieto kia Kongo. Konso vana numwenene vo nkanda wasonekwa kana kutu ku Brazzaville, wasonekenwa kana kwei, kana vo ku Mputu wasonamena, kansi vo wa Kikongo. Numvana nsamu wo mono yasumba o nkanda wa unu. Yawe livre. Kikongo kaka ko tuyantika o longa. Kansi, si twakutakesa e savu. E savu, si twakutakesa o mambu matadidi vo, makanda, mvila za makanda, si twasoneka mo. Kadi wau, yeno mosi nuzeye vo, mwatu vovanga, vava kuyuvula kutu o mwana una kuna Angola, vo e kanda dia ku nki, kazeye kwani. Kazeye dio kwani. Akweyi okwanga, e Kikongo, se uvova e Kikongo. E Kikongo, ndinga papa yo mama. Aya bena kuna Luanda, i bevova. Siavo? Edi dilanda, si twa konso kuna, tulenda mwene sinsu ya mbuta zeto, siavo divovele vo, instrumentos. Twayika vo ngoma, sikilu, sanzi, konso kaka kana mbele, yavo kuzunga kia Kimbele, kia kala vo konso kana ku Kongo, e ilele kwa onso, vo imonekene mono sumba, sumba yo, twavanga e nzo ya lusansu lwa Kongo. Zevo ivene o mvovo, vo ngiuvu kumvana ya nkaka, mvene. Ingeta, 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 tufiaukidi kikilu, muna toma kutusasila vo, kinkulu kia nsi, kina vila. Kadi, otomene vova kwaku kikilu vo nkenda zayingi omonanga o lwakanga kuna Mbanza Kongo, e Mbanza kikilu e nkumbu kutu itavova Mbanza ya Kongo, kansi e Kikongo, tomba wila kio kwaku, nkatu. Kiadi e ntantu kikilu divanganga, kwa mpangi zame beno kwa kuna, kwa bana, kwa mbunzi zame, kwa nkaka zame. Dina vo, i dina mono yabakila e ngiantikilu yayi vo, bika mpe mono ngiza kudisunzula wau muna ndinga ya Kikongo, kadi tutalanga, e ndinga zawonsono vovoka zivovokanga, bevangilanga zo e vídeo, kansi oyeto Akongo, ke twakalanga kikilu ndonga ko, twiza twavaika, twamokena mpe, tuka ngiantikila te kuna mfokolelo. Muna ndinga eto a Kikongo, i dina yatoma kwiza kudisunzulila kikilu. Muna ndinga ya Kikongo, i dina ivovanga vo, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, kingana kiokio, nanga mono bavangila kio, basala kunsisila, kadi nze toma kio zola kio, kingana, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. I dina vo tutondele kikilu, tata nti, tuna kaka vava na moko kieto, tuna vava, tuna kwenda kaka, tufwete kwendela malembe, malembe mpasi vo twatete dioko, twakatula e mwanzi. I dina vo yeto Akongo, olungidi kwaku vo, e mambu meto, e kisinsi eto, e kinkulu kieto, e ndinga eto, mawonsono meto, mitafuka. Kinkulu kieto, kinkulu kia nsi kitafuka. Wau, weyi tufwete vanga, weyi nkia ngolo tufwete vanga mpasi vo, e kinkulu kiokio, ke kifuki kaka kikilu kiawonsono kuko, twavila, twavila kaka, batuvidisa kaka, vava nkia ntangwa vo, nkangu wa Kongo mpe wakala, nkia ngolo wau tufwete vanga, mvovo kwa nge wina papa. Ntondele mama Masamba. Yanubongela nona kimosi. E nona divovele vo, exemplo. Diambi yavanga vo kia filmara ko. O, kizeye ko muna Kikongo, aweyi ke bokelelwanga, o Monseigneur Ambongo kuna Kongo dia RDC. Yandi kututwa vo, oyeno Akongo. Avo ke nukeba ko, vila nuvila, ke nukala diaka ko mwa mu Kongo diadi dia RDC. Oyandi Lingala kena. Te Nkongo ko. Yantete mfwete kunusonga. Oyeto Akongo, e ngwizani nkatu. E ngwizani nkatu. Yanubongela e mbandu mosi. Vo ngina muna Kongo, mono yavwanda muna Mbanza Kongo, mvu mia yingi. Kansi, e zunga kia Mbanza Kongo, ye zunga kia Uíge, e ngwanani muna mambu matadidi e kisinsi kieto, ke ikalanga ko. Wompe nsangu ko. Ntangu kiakala kuvola ko bawana nakala muna mambu matadidi e kisinsi. Kia widi oko. Owau, muna ngiuvu aku. Twabonga kaka e tini kia Kikongo, ina vo inusongele kala vo, e Bandundu, se zunga kutu kwamana zengwa diaka, se e Kwilu, diaka se ina ko kansi Akongo kaka yawonso, aya bena ku bavange e mambi ye Kimbele. Oyau kwa kuna, Kikongo kia leta bevovanga. Ke bevovanga e Ikongo yaina, siavo vova ndonga bena kibokelelwa munukutuba. Ke bevovanga Kikongo kiau ko. Kuna radio ya nsi ya RDC, avo wilu vo, bika twalutisa mvovo kwa muntu ovovanga e Kikongo. Ke vove Kikongo kieto kinkatika Kikongo ko. Kikongo ya munukutuba. Siavo Kikongo kia leta kiabokelwanga, wakadi munukutuba kaka se bevovelanga. Kansi, oyau kwa Bandundu. E Nkongo mina kuna Bandundu, ye nkatika Nkongo mina ku Congo Central, bakanganene yo ku ndambu ya província do Zaire ye Wizi. Ke bena mpe basangana ko. I diambu dio diau itufweni vanga. Ingeta, olwalu lutambi kala. Lutambi kala. Kana nge mama Masamba dio dio vanga nga lutambi kala. Lwanele kutu. Tau ngina yatoma yangalala, kina yamone programa kukia kota mo ko, songwa kaka yasongwa yo, yatoma yangalala. Yo muna tale e ntela wina, wakinu nleke kansi udivene muna longe ndinga Kikongo, yatoma yangalala. Kansi nki tufweni vanga? Tufweni bundana yo yeno mosi, nuna mo nsi za nkaka, twakota muna programme yoyo ngina yau, mono e projeto ngina yau, yoyo ya soneke Kikongo, yo longa kio. I diambu disundi dio mfunu. Ambuta kingana betanga vo, o nlembo mosi ke utetanga nguba ko. O mono, mono mosi kilengisa lendo osikilisa Kikongo. Kuna mona kutobaka mambu ndina mo vova muna Mputu. Siavo, kansi vo tusanganene, twalonga e Kikongo, yo soneka, yo vova, e Kikongo kiatoma sikila. Siavo, muna wantu babakisa e Kikongo grammatical. I twakala vo, kana inge mama Masamba, yo papa Mpanzu, tutomene longoka Kikongo kimosi, ke tulendi vova ko vo, e Ikongo yakalanga e kilolo kilolo, ina isonekwanga. Vo ngita vova e kilolo, awe edi vovele. Nanga nge mosi olenda zaya vo, e Ikongo yayingi ina. Siavo, kansi Kikongo nga kina kifweni sonekwa, tufweni kio zaya, kiasonama kikilu muna nkanda. Kadi wau e Ikongo, e Kikongo kia Mbanza Kongo. Vo katukidi kaka Mbanza Kongo, kulwaka kwanda ko, Kisolongo. Avo saukidi o Mbidizi, o nkoko wa Mbidizi, Kibembe, Mumbembe. Avo wele kuna ndambu ina, Kizombo. Unamona? Ovo tusaukidi kuna simu dia Kongo, tuna ya akwa Manianga, donc Kimanianga bevovanga, tuna e Kintandu. Kindibu. Ikongo yayingi ina, kansi tuna kwaku Mputu, tuna zaya vo, nze yo mono kwaku, ndinga ziya zivovokanga kwaku Suisse nkalanga. Ndinga ziya. Kansi aya basakidi, aya bevovanga e allemand. Kansi e allemand ivovwanga, ilongwanga muna sikola kwaku, ke ina ya kwaku Suisse ko. Kuma nge, e allemand nga iwoko to tuina vo ona Nzombo, ona Kibembe, ona ndinga nkaka. Então, ovovo e diambu tuna diau. Avo ke tubundane neto awonso ko, twatule nani oyo e ngolo. Twalonganga e Kikongo, siavo, mpasi tufweni kala zau muna tulenda, avo e ndinga yo yatoma vovoka kikilu, mpasi zikala ya kubundana yo sikidisa e Kikongo, i diambu disundi dio mfunu. Ingeta, tutondele kikilu. Tufwete bundananga muna sikidisa e ndinga eto ya Kikongo. I una kani kikilu, nanga mpe twavovela dio kala vo nga, nkia Kikongo kikilu nga tufwete sunzula kwa Nkongo miawonso, no? Mpasi vo, e Kikongo kiakina kiakala vo kaka kimosi. Muna ntangilu kiakala kaka vo e Kikongo kitangwanga i kiau kio. Kina vo, unu diaka mpe tuvutukidi dio diaka, tutondele kikilu muna mpova zaku. Mono mpe ntondele. Alo? E diambu diankaka dino va. O mono mosi. Masamba. Kiambote kiaku, mbuta Mayi. Kiambote mpe diaka yo mpangi eto Nti Munsende ne Kuti. Kiambote kieno ingeta, ntondele. Landa, nsamu ambote, nsamu utadidi o yeto Akongo, wambote kaka ufeti kala. Yeah. So mono kia ivova kuna kwa mpangi eto, o kitu kieto, Nti Munsende, e ngindu zaku zambote, e ngindu zaku, yeto awonso mpe i zozo tukalanga zau. Vavanga, kuma watu navovanga, ke diambu dia kwiza kiyuvula dia kiuvu ko, diambu dia sangisa e ngindu, yeto awonso tunwaninanga e diambu dia ndinga Kikongo ye kinkulu kieto. Ingeta. Kansi omono, yeto tufeti yantika ovanga e petição, soneka nkanda kuna kwa governador ya Mbanza Kongo, governador ya Uíge, e Zaire, yani zunga yawonso ivovanga Kikongo. Twalombanga vo e ndinga Kikongo ifeti yantika olongwa muna kalasi kwa wana. Ingeta. Vo diambu ditadidi e nkanda, e nkanda miasonekwa muna Kikongo, e ndinga ntete yasonekwa muna nkanda ya mindele Kikongo. Zo ndinga zawonso zisidi kutu kunima zayiza. Kansi yeto mosi ditadidi, yeto mosi tufeti baka untu. Donc, tufeti yantika twawizananga mpe watu mokenanga muna moko yeto, twayantika osoneka e nkanda kwa zazine governador, ni yana bena kuna ntwala vo e ndinga Kikongo yalongwanga muna kalasi kwa wana. Edi dia nzole, o yeto mosi mpe tuvovanga e ndinga Kikongo, tufeti kalanga mpe ye caractère ya kala vo. Vo zeye vo, ono nzaya vo mono wavo, o Nengwa Masamba Kikongo kevovanga, ovo o mpangi ame Nti Munsende Kikongo kevovanga, kansi o mono mu Lingala kina kwenda kumvovesa, kuma e ndinga ina toka mitanga e ndinga eto a Kikongo, Lingala ye Mputu, oku zunga kia Kongo dia Ntotela. Mono wau una nzaya vo o ndiona muntu e Kikongo kevovanga, mono wau nzeye vo mono mfiti vangilanga e diambu, desprezar, disongele vo wake kwiza kumvovesela mu Lingala, mono mfiti kumvananga mvutu muna Kikongo. E kuma nkumbu nzole wake kwiza, ozeye vo ndio muntu vo mu Lingala ele kumvovesela, ke kundanda ku Kikongo, ke kumvutula. E diambu dia ntatu, muna nzo zeto, e kia kisalu kia kinengwa. E kuma kinengwa, yau i nlongi mia ntete mia wana. Konso fulu wanu kini kani ku Amerika, ku Canada wina, vo mono wa Holanda mvwandanga, vo mu nzo ame mvwandanga, o mwana ame mu nzo ame, tufeti mokenanga e Kikongo yo wana muna nzo. Vo ku mbazi tuwa holandês. Tuyantikila mpe diaka muna nzo zeto. I wantu tulenda baka yau, yantika baka yau e contact, nese yavana e tezo konso aki Nimi a Nsimbi una vo mumbembe mpe diaka, aki Makuta Nkondo, ayaya wantu awonso, tufeti vanga bena vo influence bena yau kuna simu dia Kongo dia Ntotela. Tufeti vanga ngolo twakala yau e contact. E kuma o mbanza ko kuna Kongo Central, kuna Kongo dia Kati tuzeye vo kutu e Kikongo, kuna mavata kutu se Lingala bevovanga, kwa kuna wau e vuvu kutu kiabwa. Kansi o Mbanza Kongo yandi una vo yandi kiri Mbanza Kongo. O Mbanza Kongo kalendi bwa ko, e kuma Mbanza Kongo vo bwidi, tubwidi kitulwenda Kongo. Kwa kuna Mbanza Kongo kiti yantika kwandi osomeka nkanda vo e ndinga Kikongo yantika longwa muna kalasi. Omwa mwatadi e nswaswana za Kikongo, e ma ke yeto kaka Akongo ko, e ndinga zawonso zina kwandi wo, kani kutu e Kifalansa, kani Kiputukezo, zina accent kwandi. Kansi didi ko keta lwakila vana fulu ko una, moko no tukavovanga vo o Kikongo, e kuma ke kilongwanga ko muna kalasi. Kwa kutu e Kikongo kina ke kilongwanga ko muna kalasi, ke Kikongo wanu someka. Kikala longoka wantu. Kikwenda vala ko kansi Kikongo kimosi kwandi kakina. Kikala vo kia Nzeto, o kimbembe, o kintandu, uno vova vo zulu. O muntandu ozeye vo nki zulu disongele. Umona yau di zulu betula. Uno vova vo maza, o muntu wau ozeye vo maza. Umona nana vo wantu kakani bevovanga nlangu, kansi vo vovele maza, bosi batikeza vo nlangu na vovela. Tutondele, tuvange ngolo yeto tusalanga e kiaki salu. Mvutu di mvo. O tata. Tutondele kiki. Kibakisi kwa kuikena? Kolanda ke. Bon. Mama Masamba, yadi papa, ntondele mpe omono muna mano vovele, kansi vingila mvingili vo wantu ankaka mpe babakanga o mvovo. Omono muna ngonde ya mavimpi makumbuta ndwandele dasio. Mavimpi mbwene. Kiavo, omono e centro yoyo, e nkumbu andi, Centro de Estudo da Cultura Kongo. Ngina kala ye nkanda mia luyalu, e nzo yoyo izayakene kala kwa luyalu. Kuna Mbanza Kongo, yo kuna Luanda mpe, e Kikongo muna sikola, bena kio longa, batezo longa. Omono muna vava vo yazayakana kwa luyalu, yakwenda kuna kubokelelwanga muna Mputu vo Departamento ya Educação. Ayalwaka kuna, ngiuvwidi, Kikongo nulonganga. Ndulenda kumvana e nkanda ina lulongelanga e Kikongo e? Oyandi mfumu kuvo, e mbuta muntu atusidi wau, ena bateza. Wakutu kize kwame ko kana imono ngina vava fulu kia kimfumu, kize kwame ko kana vo e programa yoyo às vezes ina. Wau, ngina yabaka e nkanda mina belongelanga o wana, kansi vo tadidi mio, kiavo, nkenda tufweni mona. Yo yau alongi, belonganga e Kikongo, ke betoma bakanga mana mena muna nkanda miomio ko balonga mo kwa wana. Kadi, ke matoma sonama ko. Zevo, e diodio, bena dio vangila kwa oyandi luyalu lwa Ngola, una dio vangila kwandi. Kiavo, ivovo, ndendele, nzaidi. Kansi o yeto wau, ova tuina, tuteka soneka ntete. Vana mvovele vo, ingana tuyantika o soneka. E savu tuyantika o soneka. Iwo kwandi ovovanga vo twasonekanga e nkanda. E savu, isakala, vikasa vo, livro de leitura. I ngindu ngina zau mono. Avo tu, ngina ye ngindu ya tunga kikilu, nani, e nzo ya kisinsi ya nene, ya vo sala sala. Muna mvu mikwiza, nsidi vuvu Nzambi kutulunda, si yatunga e nzo ina ilenda tambulanga e ndonga yingi muna ngindu zame mpe, bosi ngiantika vava vo, muna mambu matadidi e kisinsi kieto, ngienda kuna gwizi ya mokena ya mfumu za kisinsi kia Kongo. Kiavo, omo omo tuna mau muna programa eto. Ingeta, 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 tutondele kikilu. Tata Mayingi, ovovele vo diambu dia savu, yani mpe wavovela dio kala. I wau kadi tuta vovela kaka ovava muna ndinga eto ya Kikongo, mpasi vo e kinkulu kia nsi yeto ke kivila ko. Una tuta mwena kadi vo ke tuvenge ngolo ko, vo ke tutelamene ko, vo ke tusongese ntelami eto ko muna nwanina e mambu matadidi ma yeto Akongo wana vila kikilu tuvila. Dina vo, omono madia, yatoma telamena kina vo yabaka e nsambu, kadi mfwete vova vo yabaka e nsambu zozo za longoka e Kikongo, yo unu mpe kia mwena kio nsoni ko kadi, kele e ndonga ya wantu mpe ndonga ya wana ndumba ngai mono, bazayanga kwau vova e Kikongo vo baze mpe vova e Kikongo, kansi ke belendanga diaka kio vova ko muna kuma kia nki, kia nsoni. Batule nsoni ku ntwala, babakile Kikongo, baswekele. Kansi omono kia mwena kio nsoni ko, kimwenanga kio mpe nsoni ko, yatoma kuza kukisunzula muna ndinga ya Kikongo. I dina vo kwa yeno mpe luta kutulanda, wakala nkento, wakala yakala, wakala mbuta, wakala nleke, Nkongo wina, ozayidi ovova Kikongo, kumweni kio nsoni ko, bundanga kikilu e tulu, kalanga kikilu ye kiese, vo uta vova e ndinga aku ya Kikongo kadi e nkumbu ye ndinga izau kikilu zikutusunzulanga tukwante. Alo? Alo, e mengo Maria wau, tunangi. Kiambote, yatomananga ngwa nkazi Gonçalves. Oyeno mpe luna kiambote? Inga, inga. Mono ya mbote ngina, muna luzolo lwa Nzambi. Ingeta. Ego, kadi wau tuta mona muna televisão vo lumbu kia lusolelo, e? Ii, unu kwaku nzila ikalanga, lumbu kia nsolelo unu ki. Ingeta. Yambika Nzambi kadi wau kakala yeno, kalusakumuna mpe, kaluvahane. Ingeta. Mpasi vo, ndiona osola e koko, ilenda nata ilusadisu lwa nkangu. Wawonso wa muna malongi meto mpe wau, kasi ikalanga kiau, kasi wau mono kiuvu ngina kiau eki. Tutomene zaya vo, e mwamu nsi yeto ya Angola, sungula kutu kuna kwa luyalu lwa Angola, ayingi kwa wa Kongo wena ko. Kasi wau diambu dikumvanga e mpasi, mu kia kuma, tutadidi wau, avo nutala muna alfabeto ya Kikongo mpe, vena ye masono ke mena ko. Kasi wau, e mavata meto ye nkumbu zeto, zamana sonekenwa muna mpila Kimputulukezo. Weyi wau tulenda vanga, vena kwandi e lumbu wau mambu, katula twamakatula, kasi weyi? Kadi wau, e muma mawonso tavova wau vo nsoni tumonanga muna ndinga, ka mena kaka muna vova ko, ye muna mavangu, ye muna nkumbu, ye mambu mayingi kutu mafwete sobwa. E wau mono wau nzolele vo yazaya wau kwa yeno wau. Alors, bukumba lwina. Ingeta, tuta kuwa. Nzolele yazaya wau, nga. Kia dia, weyi tulenda vanga, parce que ye nkumbu, ye mambu mawonsono, parce que mavutuka muna mpila yina isonekenwanga e Kikongo. Kadi wau vena ye wantu ayingi Kikongo, esoneka kutu, mpasi kumi yesone. Ekia i kiuvu kieto. Ingeta, tutondele mbuta Gonçalves. Nanga mono ndenda kuvutula tata, kiambote kiaku kutu. E diodio utavova, i diau diodio yaziulwidi e centro yayina. Kadi wau yabongela mbandu mosi, e nkumbu zeto, konso vana wina, avo Nkongo, nubokela avo e Nzuzi. O muntu bosi ke dianga miona. O, kadi ndiona Nkongo ndiona. O wau kuti yanubongela, kana i Mpanzu, ke Mpanzu diaka ko se Panzu. O Nzuzi kuti se Zuzi. Ndito, o mazu. Sia vo muna landakana eki, e moko kieto. Avo e nzo yoyo ibakidi o nkuma kikilu, i vita zeto zozo tuyantika o nwana. Yadika vo, o yeto, e nkumbu ya Mpanzu se nusonekanga e Panzu ko, Mpanzu. E zuzi se nusonekanga, o yeto, nzuzi, mwana nkisi. Osoneke Kikongo, kana i mono mbuteno ngita vovo vava, o wau kwame yazaidi vo e Kikongo kieto twasonekanga e kolo, ke kiau diaka ko, se mpila nkaka kisonekenwa. Yamona vo, kwa tata Mpanzu kuti mfwete dio yuvula, o yandi Kikongo kiokio kesonekanga vo, e kia, ya C, K, Y, ye A. Kansi yeto, twalongokela kuna Kongo, e kia, K, I, A. Kansi, o mono, yalongokele e Kikongo kiokio una se kisonamenanga. Siavo, ovo o mambu banzayisa i mama, avo vwanda bavwanda, conferência bavwanda, lukutakanu bakala lwa kuna Luanda, mu diambu dia ndinga za yeto tubokelelwanga vo twa wantu, siavo bantu. I kuna babakila e nzengo yadika vo, por exemplo, twabaka e tezo kia I ye E, ke balendi landana ko. Avo vana fulu kia I, kulendi kwa kusoneka I ko, ofweni soneka Y. Vana vena, avo tuteze baka e kiula. Kusoneka U ko, ofweni vo tula W. Wau e yuvu kavene o tata ya mfunu. Yadika vo, wau neti vena ye masona ke mena muna Kikongo ko. Ah, diodio diambu dia nene. Kansi, o mono, vo ngiele kuna Mbanza Kongo, si ya vwanda ya kwame. E diodio diambu yeto kadi vana twayantika va bede. E bede divovele vo alfabeto. I vovo twayantikila. Twazingila, otoma sikidisa e ngindu, twaluta vo, kansi ke twaluaka ko vana mfoko atula vo, neti muna Kikongo, e R. E R diadi nkatu. O Nkongo ke vovanga R ko. E H mpe, H, ekalanga. Nkatu mpe. Muna bakaka ke nona ya kufikila. Siavo, o momo mawonso momo, ituta kuna centro yayina yajuwili muna Mbanza Kongo. Kansi, edi una mvovele kaka vo tufweni dikana, nufweni, yavovela, nufweni vana o moko, inu akota mpe muna ndongokelo yoyo mambu mana tusonekanga, atusidi wau. Numona vo bakumbokela, atuyantikidi e moko, o mono mpe diema bekundiemanga. Siavo consulta bekumvanganga vo, ah, o unu oma tutele, bantwikidi mo mpe, alo o mono mpe mvene zame ngindu. Siavo, eto awonso tuta mokena o unu kiaki, moko mpe nufweni vana, muna nzo yoyo, kansi e nzila, muna nzila ami o mono. Konso ona ozolele vo kakotanga muna nsonekeno a ndinga, olenda baka e numero ami ya telefone, twakalanga e contact. Ingeta, ingeta, ingeta. Tutondele kikilu muna mvutu zaku, tata Nti Munsende. Nakwenda kaka. Alo? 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 Alo, e nsang'ami. Kiambote kiaku ngwa nkazi, ndwandele. Kiambote kiaku e nsang'ami Maria Masamba, kiambote mpe kwa nkulundu, ne kuti Nti Munsende, awe ka kupindi. E kina kiambote, o yeno mpe? Ingeta, o yeto mpe tuna mavimpi, kansi sunzula ntete ikuyisunzula, muna nkumbu ame André da Silva, nkumbu ame ya Kikongo Sita Mpandu, kansi nkumbu ya Kikongo tuvelo mpovelo ma André da Silva. Mono mpe, ni mwana mwisi Kongo, muna Mbanza Kongo yawutukila, papa ame, mama ame, kwa mayani. Kuna Kaluka kwa, kuna mpe twakala mpe yo nkaye, kwa kuna Kaluka kwa. Nkaka Makumaya. Nkaka Makumaya, kuna Kaluka kati. O Makumaya dia Mbanza Kongo. Kalunga. O Makumaya dia Mbanza Kongo e. Ingeta, o Makumaya wakalanga vana ndambu a nani ovo. Inze kwandi, yandi kaka watoma zayakananga muna Kongo, Makumaya, yandi kaka, inze, yakunzaya. Vana Nkongo. Ingeta, ya Yakunzaya. Wakalanga vana Nkongo. Wau, mambu mono ngizidi mau kadi ntalandi moko, titondo yansi kuna yansi. Yamu wau, moko kilo kiambote kina, e ngindu miaku, kiambote kina. Oh, papa mayina ngapela kwilo kili kala, yani kumanaka. Kamwene muna kubikila wana kando. Yo mwana di kaka mvova ko, e salu kia wantu bana kusadi nge, sisi kalo wantu kina kuna nima mpasi za kufa na ngo nkuma, na bekwiza, bekwiza nga yingi, na kwa. Na ngo unu kia keta wonso, e sima dieto, kava tumona e ndinga eto ka mufu kakilina. Otu kavovanga kuna mavata ma RDC kuto uno kwenda mona nga ndinga kimono kama unu tuno kwanza kwa kupia kwenda. Até kolwa mpe muna Mbanza Kongo, kube besanga muna Kikongo kutu kedongo kasikwani. Ndinino, e nzo vo ise itungwa, mpasi yalwaka ntete kuna, kenda tula e nyanga kuna, kuna yanda kilo kiansikilanga, kulu kiaki. Yeto tuta susumuka muna vova kuvo, e ndinge eto mufuka ina. Nsiti vange diambu, yuna kilo difwani. Yo nga feti mpova kuvo, ke tuyambudi ko e nkindi, me mambu te kilo minananga. O tulidika leta di. Oyeto tusidi wo mpe kwiza, ka tuseti kwiza mpasi mpe tuta kudikila mpe nyakita di. Kuna vita tu santu mu diambu diaki, e ndinga eto yenda kuna ntwala. Ndina yo, yo lukwikila kuvo, e ndinga eto ke ifuka ko. Ina vungu kia étudiants kidi uvaika, étudiants kidi omo okovela vana. E nzo ma ndonga o. Kwenda kaitete kwenda kuna ntwala. Muna sonekena nko tukavovanga vo bana betulanga e ípsilon, batudi. Bana betulanga i, batudi ípsilon. O mono e Kikongo kiame una kina sonekena, ndonga a wantu bekumba besa mvovo wale sonekena, nsomo ya mua, i una nasonekena Kikongo, na yalongoka mokono. Kuna RDC mpe yayenda yatangila. E Kikongo, i una yalongo kina sonekena. Dina muntu yangalele kikilu kwayingi, tutatamena muna nkindu yo, tuna ya kati, nkindu kaka ya mfwena, tuna embe, sina ya mfwena, dina mo. E tuna sa kiambule moko, tuna ka kuna ntwala, ntondele. Emvo kwa yeno, mi. Ingeta, ingeta, tutondele kikilu mbuta Ndwandele. O mono mpe ntondele, ntomene wa mana uvovele, nga i una mvovele kala vo, muna ngindu zeto zawonso, vo tusangidi zo, si twalenda toma sikidisa e gramática Kikongo, kiavo a nsidi wau, mono nzaisanga kwa kwame ambuta zina ngina zau, nganga za Kikongo, kiavo yawonso, professor, zibakidi ngida, nungita bakubokela vo nganga. Ngina kanikina vo, a tusidi wau. Avo mono nkwenda lwaka ti kuna kwa governador, kiavo kwa nguluvu, tufweni kala ye kina tusonga. Avo ke twasadidi salu, kwame nkwenda vova. Mbe vo ngyele vova vo, oyeto tunzo twajuidi kansi tuna, twayantikidi e salu, kansi kina tusonga nkatu. Kiavo omo mawonso mena kwami. Kansi oyeto ya tutamokena o unu. Tufweni dikana yo, uvange ngolo, twalenda toma soneke Kikongo. Kiavo i dio dio kaka ndenda sikidisa. Ingeta tutondele kikilu, e ntangu eto ilweke kwani kikilu ku mfokolwelo. Kansi, bosi tukwiza diaka, e lumbu yankaka itakwiza, mpasi vo twiza vovela diaka e mambu mama. Kiambote kiaku mama Maria Nkenge, kiambote kiaku. I dina vo, e ntangu eto ilweke kikilu oku nsuka, kansi ntete twafokola kweto ikuvana o mvovo a nsuka mpasi vo wavovesa kwa wantu beta kutulanda, ye vana mbote kwa wantu batulende. Mvovo kwa nge wina, tata nti munsende. Ingeta mama Samba, ntondele kwayingi, ngiangalele kikilu muna ngindu zeno, kadi mono kialombele ko vo mono yavange misio mia mvimba, kansi eno mosi keno nwayindu idio, ntomene yangalala kikilu, mavimpi kwa yeno awonso, ye familia zeno zawonso, nsidi e vuvu, se twawanana diaka muna lumbu ilanda kuna nyima. Tonde. Ingeta tutondele kikilu, mono mpe mvutwidi diaka e funda dia matondo kwa ngeye, watambudidi e mbokelo eto mpasi vo wiza mokena yo mono, nsanga aku, muna ndinga eto ya Kikongo, i dina vo, mfiaukidi kikilu muna kutuvana e wola aku imosi mpasi vo wiza mokena yo mono, twatadisa diaka nkangu eto a Kongo e mfunu a ndinga eto a Kikongo, e mfunu a mambu meto, e mfunu a kinkulu kieto, tomene vutula kikilu e funda dia matondo. Vutwidi mpe diaka e funda dia matondo kwa tata Mpanzu Kalangu kunima, o diatisanga nsingu wau, wambokela mwamu kimvuka kiaki mpasi vo ngiza diatisanga kimvuka, mbote zani ko nzo vana kena, mbote zami mpe zele kwa makanda mami mawonsono, bana bebaka e mpwasikila kundanda mu nzila ya nsinge yayi, mbote zeno kwa yeno awonsono, i dina vo yeno mpe lutulende, iluvene kiambote kieno, lumingu lwambote tuyantikidi, lwakala lumingu lwa kiese, lwakala lumingu lwa mambu mambote muna makanda meto, i dina vo, o Tata Nzambi ozola o diaka kutuvana o vimpi wambote, kutuvana o mwela, bosi tukwiza diaka muna lumingu lutakwiza mpasi vo twiza mokenena kaka mambu matadidi kinkulu kieto, mama matadidi ma yeto a Kongo, mwamu ndinga eto ya Kikongo, i dina vo tufokwele kweto yoyo, ate muna lumingu lutakwiza. Yoyo. Yakina kia lumingu. Ingeta. Kieto, kieto, yangani, yangani. Ka wau ko, i wau. Bongele meso, mwene. Zibudi matu, widi, e konso dieno. Dieno luvovanga vo Kongo dia Fwa. Dieno luvovanga vo Kongo dia Fwa. Biza